चापलूसी की भी हद होय यार। सबसे पहला तो तमाम दर्शक मित्र ना के इंदर पटेल को प्यार भरो प्रणाम। और आज हूँ तमारे एकदम नई कहानी सुनाने जई रह्यो है ना, आपसे याज निवेदन करी रह्यो है कि अगर आई गया है इना वीडियो पे, तो फिर 5 मिनट को टेम निकाली ने या कहानी सुनो, एकदम नवी नकोर। के चापलूसी की भी हद होय यार। गाम में अपन कई भी बात रही कि नी, तो अपन बात करा, पर कसा होय है हद, आज की इनी कहानी में हूँ आपके याज बताऊंगा। कहानी शहर की है। एक ऑफिस थो अन उना ऑफिस में ढेर सारा कर्मचारी काम करता था। अन एक कर्मचारी भोत चापलूस थो। गाम में भी नरा रे, दूसरा की आंई की बात आंई के, अन उकी नजर में असा भोळा बणे, मीठा बणे कि वो समझे कि यो ज म्हारो हितैषी है। असो को असो ज माँ की जगह भी बाकी सब कर्मचारी ऑफिस को काम करता, ने उना एक दा के खाली है नी, सेठ की चापलूसी से ज काम। सेठ का घर को काम करनो होय, सेठ की गाड़ी धोवाड़नी होय, सेठ का छोरा की फीस भरनी होय, सेठ का घर को कई सामान लानो होय, हाव तैयार, सबसे आगे भागी भागीन उना मैनेजर साहब को, कंपनी का सेठ को काम करे, दूसरा की चुगली करे, तो भैया वो सबसे प्यारो आदमी हुयो। अन जो काम करे सही साट, उन पर सेठ खाऊं खाऊं करे। नरा तम देख जो जिमणा में नी, जिमणा ना रे के नी, जिमणा ना, तो नरा बापड़ा परसाण में ध्यान दे, उनको कई ज नी। वे वहाँ जिका घरे प्रोग्राम रहे कि नी, उका कने जैन कुड़ता नी खेंचे। हाँ, हाँ, बढ़िया काम चली रह्यो, बहुत अच्छी व्यवस्था है। अरे दादा, या तो उका मालम है कि बहुत अच्छी व्यवस्था है। तू जा नी मेला ने, नरा तो खाली वहाँ पीठा में ज पटेली करिया करे। मेलाण जाए नी, जो मेलाण जाए, उको तो नाम ज है नी। जो उनी संगली पंगत ना में उकड़ो पड़े ने, जिकी कमर बांकी हुई जाए, उके कई जस ने कई गुण। अने नरा वहाँ पीठा में उबा उबा खाली पटेली करिया करे ने। उम्र ज्यादा है, आपकी नी परसाण की बनी री, तम व्यवस्था में लग्या है नी, वा बात अलग है। पर या बात जुवान छोरा ना की जो परसी सकता है, जिनके परसाणो चाहिए, अन माँ जैन कुर्ता खेंचे, हूँ उनकी की रह्यो। हाँ, नी तो बुजुर्ग आदमी का लिए मान सम्मान में अपन कई भी ठेस नी पहुँचावा है। बुजुर्ग ना को काम है देख रेख करनू, या जवान पट्ठा ना को काम थोड़ी देख रेख करनू। इनके वहाँ देख रेख, हाँ, कि कई आई पूरी नी आई, आई गुलाब जामुन नी आया, आई नमक नी है, आई पाणी नी है, वा व्यवस्था जोड़नी चाहिए। वो वहाँ जैन हाथ न्यू करीन जिका यहाँ प्रोग्राम रहे, उका यहाँ की बात करया करे, हाँ, बढ़िया, बढ़िया, दादा, बढ़िया। तो ठीक है, जा वहाँ हाथ लगे दे। पर ठीक है, अपना असी कोई को गलती बात क्यों कहा यार, जिकी जो जाने। तो भैया, वो असो हर काम में उना सेठ का चापलूसी करया करतो, अन बाकी का लोग हूँ काम करता, अन उका टेम टेबल से सगळो काम सेठ कर देतो, सेठ की नजर में वो बहुत अच्छो आदमी थो। अब एक दन मालम पड़ी सवेरा सवेरी कि सेठ बा की माय शांत हुई। तो दूसरा कर्मचारी ना भी बापड़ा ना भागा कि चलो सेठ का न्या यार, अब उनकी सेठ की माय शांत हुई कि तो चलनू तो पड़ागो। ने भागिन माँ गया। ने माँ जैन उनने सब देखत, सगळा काम भी करता जाए, कोई ने उना शव वाहन के फोन लगायो, कोई हार फूल लेवा गयो, कोई करकट्टी को सामान लेवा गयो ने, कोई सेठ बा का ढाढस बंधी रह्यो है, कोई आया हुआ पावणा का चाय पाणी करी रह्यो है। पर वो चापलूस आदमी नी दिखी रह्यो कोई के भी। तो वे आपस में बात भी करता जाए, "यार, आज वो कहाँ गयो, वो जो सब में आगा दौड़ी रहे, वो कहाँ गयो? वो तो सबका पहला आई जाणो थो नी, ये सगली व्यवस्था उके संचालित करनी थी, पर वो नी दिखी रह्यो यार।" तो दूसरा के कई मालम है यार, कोई के भी मालम है नी कि फलाणो कहाँ है चापलूस। हो भैया, सब बात करता रहा, घंटा दो घंटा बाद सेठ का सब रिश्तेदार ना आई गया। अने अंतिम शव यात्रा लेकिन जब वे शमशान में पहुंचा, अब माँ बड़ी सिटी ना में ऐसा शमशान नी, ढेर सारा लक्कड़ नी, ऐसा नी रहे। माँ की जगह तो आजकल वो इलेक्ट्रिक को काम चली रह्यो है। तो वहाँ 1 घंटा में बताओ, एक आदमी को नंबर आए, एक आदमी के कंप्लीट होने में 1 घंटो लागे। अब माँ जैसा ज पहुंचा, उना इलेक्ट्रिक शवदाहगृह में तो 15-16 मुर्दा ना की लाइन लगी, अन फिर सेठ की डोकरी को नंबर आवा, तो सबका हाथ पग एकदम से ठंडा पड़ी गया। और बाप रे, 15-16 घंटा में नंबर आएगो। अब असा मौका पे खैर जिका घरे कई असी अनहोनी घटना घटी जाए, उके तो खैर अब जख मरीन जिका यां काम है, उके तो जदे भी होय, जदे करनो है। पर ये बाकी का कोई सरी काटी नहीं जाए कि 2 घंटा में जाए, कोई कोई की मोटरसाइकिल मांगी लाए न, कोई कई व्यवस्था से ही जाए न, कोई के कहाँ जाणू रहे, पाछो न्या से जैन कई व्यवस्था करनी रहे न, वे देखी ले, वे अधूरो काम छोड़ी न उनका बाप से थोड़ी जवाए। फिर भले अब जैसा कोई 4 बजे कोई शांत हुई गयो नी भैया, कोई का रिश्तेदार नहीं आए, दूर रिश्तेदार रहे, मामलो असो एंड बेंड हुई जाए कि अब अंतिम संस्कार सवेरे होएगो, तो जो है या वे पाछा जई नहीं सकता यार। गाम का तो खैर चली जाए, भाईनु बने जो पावणा आई जाए, उको कई, उको तो रेणु पड़े। तो अब भैया वहाँ सेठ के माय मरी गई, उको दुख सेठ खन, बाकी का के यो दुख खाणे मंडी गयो कि वो बाप रे, इको तो नंबर आई जाए, मुखो तो सवेरे आवे, काल आवे इको नंबर। अन वे 15-16 मनक ना जो शांत हुई गया, उनका सबका रिश्तेदार ना सब लबुद्दू सरीका फिर वहाँ बैठा है ना, आपस में बात करया करे, अच्छो आदमी थो न, यो थो न, वो थो न, फलाणो थो न, ढिमको थो न, अमको थो न। अने भैया, दूसरा तीसरा नंबर को शव एकदम से जो उठ्यो मां से, अने जो लोग भागा है डरीन, ओ बाप रे। वे शव ना पड़या था नी, 15-16 लाइन से, अन एक में से दूसरा तीसरा नंबर पर से शव उठायो फटाक से। अन लोग हुन जो भागा, कां को मुर्दो न कां को रिश्तेदार। अरे बाप रे, दूर जाइन देखे फिर लोग कि कई हुयो। भागा सब दूर, लाश छोड़ी छोड़ी न भागी गया। ओ बाप रे, यो कई हुयो। अन देखो तो कुण थो वो मालूम तमारे? वो चापलूस थो। सब लोग ना देख्यो, ओकने ओळख्या न के, "बाप रे, यो कई?" वो गयो फिर उना सेठ कने। अन बाकी सब लोग भी आया न सगळा सुनने मंडी गया कि यो कई हुयो। अरे के जैसे ज म्हार सवेरे मालूम पड़ी कि सेठ बा की माय शांत हुई गई है। अन सब भागा इनका घर आड़े। म्हार मालूम पड़ी सगळा कर्मचारी ना, सब जाण पहचाण का रिश्तेदार ना जई रिया है, ने हूँ यां आयो। म्हारे मालूम थी कि न्या नंबर लगाणो पड़े है। ने जो न्या नंबर लेट लगेगो तो सब लेट होएगा। अन माय की प्रतीक्षा न सेठ बाबा बहुत परेशान होणो पड़ेगो। तो हूँ सवेर को ज आई गयो। अन न्या लाश ना बनीन बैठी, हूँ लाश बनीन पड़्यो है, लाश ना म्हा नंबर लगी लियो मने। रोटी पानी उठनू बैठनू, अरे लाश मतलब लाश। अन माय के अपने का न्यान लेटे दो, यो अपनो नंबर ने एक डेढ़ घंटा बाद अपनो नंबर ने अपन सब। सेठ बा कन बाकी सगळा कर्मचारी ना का दिमाग खराब हुई गया, तोता उड़ी गया उनका। बाप रे बाप, इन्ने तो गजब काम कर दियो, इन्ने इतना आगे को कसर सोची लियो यार। मतलब यार, धन्य है यार। आज आदमी 6-8 घंटा से लाश बनीन पड़्यो है यार। सेठ भी उकाड़ी देखीन मने मन के, "वाह यार।" ना बाकी कर्मचारी आड़ी ऐसा दांत पीसी रह्यो थो मने मन कि, "देखो, सीखो इससे कई।" इका लिए के, के चापलूसी की हद हो यार, ना दा ने तो हद ज पार कर दी हो। नरा आसार है, हद ज पार कर दी। वीडियो कसो लग्यो? टाइम मिले तो कमेंट में जरूर बताओ जो। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।